Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 9, 4, 4 months, 2025. De, mijalode na·simangna first-ode ian 15 kal·amo. Second-ode 01 kal·a. Mijalde na·simangna first-ode na·simangna ending namen success ong·amo. Second-o na·simangna success ong·ja. Jibongbo da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·benga. Na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Da·alni house-ko on·atna skang mingsa uiatenga. Gitalgipa manderang angni video-ko nigenchim ong·ode, na·simang angni channel-ko subscribe ka·e donbomo. Basakobade na·simangna second-oba, salgittam, salbri, basakobade salgni na·simangna success ong·amo. Na·simang kal·e nina gita man·aigen da·ode. Ian 00 kal·gipaoba sonibal saloba na·simangna namen 100% success ong·a. Aro sombalode kal·ja. Ian mijalosa kal·amo, mijalode na·simangna success ong·ja. De, ripengrang, da·alni house-de na·simang kal·e nina kusi ong·ode man·aigen. 5-ko man·amo. 5 man·a, 7 man·a. Ending-de 2 man·a, 4 man·amo. Da·ode na·simang uniko kal·e nina gita man·gen. Je mandean house aro ending uniko kal·na sika, je mandean house ra·na sika na·simang kal·na gita man·genmo. Da·alni house-ko ra·nakode 5 ming 7-ko ra·bo. Da·alni ending-ko ra·na sikode na·simang 2 ming 4-ko ra·e nina gita man·aigenmo. Skanggipa na·simang uniko tarie kal·na man·gen. 75, 57, 24, 42, 72, 27, 54, 45, 52, 25, 74, 47 dake kal·na gita man·aigenmo. Iano mingchigni guti ong·katgen, na·simang uniko tarie kal·na gitaba man·aigenmo. Je mandean second badia biapo second man·a, na·simang second ra·na gita gisik nangaibo. Salsa salgni success ong·jana jajrengnaba nangjamo. Da·o anga na·simangna house aro ending-rangkode on·angaha, na·simangna da·o anga pair number-ko mingbonga select ka·baamo, na·simang pair number-koba kal·na gita man·gen. Da·alni pair number-de ian na·simangna 22, 44, 55, 66, 77. Iako na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, da·alni pair number-kode anga na·simangna ian kal·e nina sikode ian mingbonga all pair kal·na nangjawa na·simang. Ia all pair uniko kal·na gita nangjawamo. Ian na·simana ia pair number mingbonga on·atenga, uniko kal·na gita man·gen. Skanggipa na·simang uniko 22-ko kal·bo, ia 66-ko kal·bomo. Da·ode na·simana anga da·alni direct number-ko on·atgenokmo. Da·alni direct number-ode ian 72, 74, 75, 76, 70. Iako ra·na gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 74 ming, ia 75 mingko ra·na gita man·aigenmo. Skanggipa uniko na·simangna ian direct number-onikode na·simang ia minggniko ra·e nina gita man·gen. Da·ode na·simangna bon·kame hit number-ko anga ra·bengamo. Da·alni hit number-ode ian na·simangna 6 house-oniko anga na·simangna select ka·benga. 62, 64, 65, 67, 10. Iako ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 65 ming, ia 64-ko ra·e nina gita man·aigen. Ia minggniko na·simang ra·e nibomo. Je mandean na·simang all pair ra·na nanga. All pair ra·nagipade ia mingbongako ra·bo. Aro direct number-oba anga na·simana mingbonga on·ata. Aro hit number-oba na·simana mingbonga dake select ka·e on·amo. Iarangko na·sima ra·e nina gita man·gen. Da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.